Yishimu chapter 1 na verse ya 7 anasoneki nawu, kwakama Yehova dikukutachika kwa maana ejima, hakwila asupa adiwulaña maana nikufumbewa. Mwifuku dinu dalelu natentami na anvwali jami kunu ku Chitokoloki, kulonda tuhanjeki ha yuma yinadiña nakutiyawu ha chikunzulemba chetu chetuña cha ZNBC Radio 1 hamu ni TV 1. Wena nawu anadiña nakutiyila nloñeshelu jetu jawanyana, dichi nadiña nakuyikwashaku. Tentamenu kulonda mutiyi yuma yitunakuhanjeka mwifuku dinu dalelu. Munatentamina nami, Bwana Kennedy Kajinga. Anvwali, shikenu mwani. Mwani vude mwani. Mwani vude mwani. Anvwali, ijina denu yenu anyi mwani? Ami mwani David Chiya Chakopo. Tunasakilili mwani tata David Chiya Chakopo. Enu nenu munadiña nakutiyilila kunloñeshelu jetu nawanyana anyanya ha chikunzulemba chetu chetuña cha ZNBC Radio 1. Kwiji, yumanyi yimunadiña nakutiya yinayikwashiku mukuhanda kwenu hakwikala enu mudi anvwali nawa mudi nanyana kumatala? Program yimu natiyi kuwaha yina yakwila neyi yakulufumisha mavumu. Emwani. Dichi kudi ami yinakumwekesha neyi yankwashaku mukuhanda kudi anyana manyanya. Emwani. Muloña kulufumisha mavumu chidi neyi kuji ona ohamu na muloji. Ilaña kudi muloji wunu, wukuwana nawu mujahenu. Ilaña ona kulufumisha mavumu, nawu kumujaha piñi. Ka chambu chimu chidihu. Eña mwani. Dichi amana kumona neyi kuji ni chambu chidi hosi. Emwani. Emwani. Dichi mwitoñojoka yenu, mwana wakufumisha ivumu, hela muntu wamumbanda wakola dehi, hela ikansi, muntu wamuchidiwu, hakwikala enu mudi anvwali, mwatela kwila nindi yumanyi? Ona atela kuhosha nindi, nankashi akwetu akamama, diwu atela kuhosha nindi, chakulufumisha mavumu nawa ayi chinjila. Kudi mukakwitiya wukumuleja nindi, a-a, kulufumisha ivumu chinjila, munakuvulumuna. Chochimu nanona mukwenu wunakujaha, anakutena nawu muloji. Emwani. Muloji muchituñilu chetu, kakavulu neyi muntu anamukwati wuloji, amwilaña ñahi? Amakwawu nawu mutapeni zembe, amakwawu nawu mujahenu, nakuzatisha nawaña. Chumanyi chaleteshaña antu atoñojoki nawu muloji watama? Yuma yanakwila, yakwila neyi kuji amakwawu kwana kuñombu, amakwawu enu kudihoñela muntu chechina-china wona wi muloji. Anamwiluki ni yilwilu yindi, munakwila yina wa muloji mujahenu, mujahenu muloña wunakisañana akwawu. Ku Putu chitunakuhosha inu mpinji, nsañu jeni jakufumisha mavumu, nsañu jineteji kudi matuña amavulu, nawa anyana awambanda, ni akulumpi, nawa ejima, nawu wena adi nakutonda kwawu, anatweshi kwanda mwejima mwanakeñeluwu. Ni mwituña detu da Zambia, chitunakuhosha mpinji yinu, nshimbi yeni yetejewa dehi, kudi deni ji organization jineteji kudi nfulumende. Jidi nakuhita kwituña detu da Zambia nakufumisha anyana mavumu. Kwiji, yitoñojoka yamuchidiwu, enu mukuhosha nenu? Ami, achina chinawahili kudi mukachisemwa. Ilaña mukakwitiya hatela kwila jejenojiku. Watela kubula kulufumisha ivumu muloña neluki nindi nakwakama Nzambi, nakutiya woma Nzambi. Dichi akumutiya woma Nzambi, atela kulufumisha ivumuku. Chumanyi chikuletesha muntu wakama Nzambi abuli kutoñojoka kufumisha ivumu hela nemiti? Ona muloña akwila yena wakama Nzambi, akwila akulonda alufumisha ivumu, chochimu nakundamina imuloji, nakuvulumuna kumesu a Nzambi. Kwesekeja na mukanda wa Nzambi, wumi mudi muntu watachikaña mpinjinyi? Wuchidi. Yinayikwikalayi mama yawantu nevumu tahindi, henohu muntu navwaliki dehi? Wuchidi nevumu. Henohu wuchidi nevumu. Wuchidi nevumu. Mukanda wa Masamu chapter 51, kutañila verse ya 5, mukulumpi Davidi wasonekeli nindi, yena henohu wuchidi mwivumu da mama yindi, Nzambi wadiña wamwiluka dehi. Ilaña lelu, kudi ntañishilu yinakushimuna nawu, muntu wekala ñahi muntu henohu navwaliki dehi, henohu, ilaña bayi neyi wuchidi mwivumuku. Neyi muntu wuchidi mwivumu nawu, neyi kana kachuma, wena nawu neyi kachuma, mundeli nawu ma cells, neyi wudi mwivumu, wudihu nawu neyi ma cells. Kachuma kanyanya, dichadi muntu. Kwiji, oyitoñojokenu muna mukuhosha yumanyi? Etu tukulondeja mwaya nshimbi ya Bible. Muloñadi mwaya? Ochasonekeli Davidi benu mwakwila nindi muntu amwiluka dehi neyi kuji chadi mwivumu da mama yindi, Nzambi wamwiluka dehi nindi mudi muntu. Ni Yeremiya, mu mukanda wa Yeremiya chapter 1, Nzambi nakusoneka kudi Yeremiya nindi, henohu wuchidi mwivumu da mama yeyi, nindi nadi nakutonda dehi. Nakwambwili dehi nami, eyi wukekala kaprofeti nakazatisha. Dikushimuna Nzambi, komana welukañawu dehi antu, henohu adi mwivumu ndi? Dichi neyi Nzambi welukañawu dehi antu, henohu adi mwivumu. Itoñojoka yakwila nawu anyana anyanya ansanda kumatala enu anvwali. Neyi nemiti, nateli kudiyila kuchipatela nakufumisha ivumu. Hoshenu hansa. Uyi kwishiña neyi nawomboloki kwa nkayindi, ilaña neyi kudi anvwali amakwawu ana abula kwiluka Nzambi, abula kumwakamena Nzambi, ana adi na itoñojoka yakwila nawa, hadi aho kwakulufumishayu, mwana natweshi kufwa nona mwana, ni nona mama yindi. Dichi china chaluwa. Ilaña ni kudi muntu wakwiluka nindi nakamena ni kuchi china chakwila ni muntu ni najaha ona mwana mwivumu. Namwekani kuchi chochimuna nona muloji. Dichi ona muntu wamuchidi ona hakamena Nzambiku. Amutiyi ni Nzambi womaku. Tata mwani, tunasakilili. Kalombo mwani. Hansañu tunakuhosha enu, ijina denu yo nani? Ya mwani, Kapiteni Kabambi Lufunda. Nasakilili tata. Diyi mwani. Kwiji enu, nsañu yenu munayiseni munjilanyi? Nsañu mwani kwesekana mwaya mukanda wa Nzambi mwani kufumisha ivumu chiteja wanyi muloña nawu Nzambi wahela makasa ana apwekeshaña mashi. E mwani. Enu muleke kamwani chaluwañana, hela ne influment kwesekana yaka yinu. Influment mwani kudi ma organization ana adi na mali nankashi. Ukwana nshimbi jina jekala mwituña, jekala mu Bible, anakufwila kujifuñununa kulonda azachi ana mali awu. Muloña wa mali, ne? Muloña wa mali mwani. Komana izu da Nzambi na mali, twatela kutonda chumanyi? Izu da Nzambi mwani dalema. Dinalemi ni munjilanyi? Nalema muloña. Tata, hakwila muvwali, hakwila mudi, chiña mudi na mali. Enu nenu izu da Nzambi dinalemi, dinalemi ni munjilanyi? Izu da Nzambi mwani dalema muloña didi izu, hela tunakuvwala, hela tunakutuña matala, hela tunakuheta yuma, ilaña hineseki na wumi wanyi muloña yuma yejima iyi, nawu yikashala mumpata yamunu mwishina. Ilaña wumi diwukashika kumesu a Nzambi. Hela chochu muntu kuvwala, hela chochu ekali na mali amavulu, afuñununi mukanda wa Nzambi, ilaña wumi wa muntu diwukatondewa hefuku dakukuminina. Kanawa nizu da Nzambi nawu didi kemana kwifuku dakukuminina muloña yuma yejima nawu yikamba kahita. Nawu yuma yejima yakahita. E mwani. Ilaña izu da Nzambi dakemana. Dikushimuna wena wa wahosha mukanda wa Nzambi mwaloña. Dimu mwani. Dichi dikushimuna wena wa adi nakushinjila ansanda nawu ayeña nakufumisha mavumu. Neyi mukushinshika kwenu, amwakama Nzambi tahindi? Amwakama Nzambi ku muloña anakukotola jina jinshimbi jasonekayi Nzambi. Anakufwila kufumishaku jina nshimbi jambala ja Nzambi kulonda wena ashiku nawa nshimbi jawu. Kulonda amone kwiji anakushikija mwaya mukanda wa Nzambi. Komana nenu wena yitoñojoka yawu yacheñi. Hamafuku akukuminina. Hamafuku akukuminina. Chakela Nzambi nasompeshi dehi ana ejima anamukolami mwanindi Mwanta wetu Yesu Kristu. Wena wa adi nakushinjila anyana kwila yuma iyi. Ni wena wa anyana adi nakwiteja kuhandila mukujaha anyana mumavumu. Amba kayisompesha kudi Nzambi tahindi? Ejima ana mwani akeshikena kwitandila kusompeshewa. Akeñila mwanda wa Nzambi. Hiyakeñila ni mu ku muloña anakutachikile kuputola hanu heseki. Anakisañana mawumi awantu henohu kana kana mulatenu kasewu, dihatachikaña wumi wa muntu hena hana. Neyi akukajiha kena kana, nishina ajahi wumi wa muntu mwani. Wonenaña wumi mudi ona mwana udi mwivumu, henohu kanda avwaliki. Yomweni diyi Nzambi mweni wumi, diwonenaña muna wumi. Bayi ma organization. Inehi mwani, ayina nta ine. Inehi mwani, ina nta ine zo mukatata kichi. Ilaña wumi komana wafuma kudi Nzambi. Wumi mwani wekala wambala wa Nzambi. Mu mukanda wa Yowanu chapter 1. Hakusoneka Yowanu kutena Mwanta Yesu, ahosheli nindi, mudi Mwanta Yesu mwadiña wumi. Nawa wumi windi wadiña chejeji chawantu. Ndi mwani? Ee mwani. Komana muntu wukubula Kristu Yesu, yuma yitunakuhosha kwimona nindi mwidima tahindi ichejeji? Wunabuli Kristu Yesu mwani, mudi yena mudi mwidima. Mudi mwidima. Himudi chejeji wanyi, himudi wumi wanyi. Hela mudi hohu wumi, ilaña wudi hohu wantesha wampata yamunu mwishina. Ee mwani. Himudi wuna wumi wunashimuni wahaya nyaka wanyi. Ee mwani. Eña mwani. Yohane chapter 8 na verse ya 12, Mwanta Yesu nindi, ami chejeji champata yamunu mwishina. Muntu wejima wukunkuhwelela ami, hamba kenda mumwidima. Neyi muntu namukuhweleli Kristu Yesu kwikala chamwinu chindi, owu muntu, neyi navwali nyana yawambanda, kumadiki anemiti dehi. Kwiji, watela kwiteja nyanindi kulonda ayi nakufumisha mavumu tahindi? Kulwa kubula kudihemba kwawu. Ayi, inehi mwani. Neyi chinatweshi kwikala mutwa ayi ananyana, ayikwashi kuna mazu aNzambi, ananyana hela kwankawa bulutu kuwomboloka, yena kuwomboloka nakuya kwa kuchipatela nakufumisha na mavumu. Yena eteji kulela ananyana, mwana natweshi kukula, natweshi kwikala nawa akamukwasha kwela kumbidi na mafuku mukuhanda kwawu. E mwani, kwiji kukwasha kuhanyana, kulonda nawa na mama yawu nena asampuluka na mwana, hekwa kumbidi nawa katañila kumafuku nindi akumana kukwata ivumu kwikala kwatama. E mwani. Muloña hekwa ni shikola indi natweshi kumaninamu, indi hekwa mukufumisha ivumu, kwikalaña hekwa makwawu, hekwa kumukanjikija. Chakufumisha ni ivumu, natweshi kumuleta nso nkumbidi kwa kwata cheñi nyana makwawu wanyi. Nkaka mudinge. Ya mono bo yuma, eña tata tunakusakilila nankashi nenu kutulombola. Ihata chichadiñi chamuchidi weni wanyi. Ilaña yaka yinu, ela akana kwimita mavumu awa, mavumu anyana, china kwila yinu mpinji yinu. Ayaka twadiñi nakumona ñana wanyi. Ani kuhanda chiwahi, wana mwana difumishi ivumu, ivumu. Indi neli ñana. Ilaña yinu yaka lwisu kwiji maheta. Awani maheta, nda awani yuma iñana kwiji, inakukeña unyana. Anakunona mavumu ela anakuya kuchipatela. Nakuliña itumbu kulonda mwana afwi. Hela ni mama yindi natweshi kufwa nechi nakushiya antaña mwa anyikisha mukuna. Ichi chiwahi wanyi. Anakeña nyana, ekali kumbidi. Wena na nyana kawani kuwahanda ni wena nawa. Akakoli, akahandi, akazati nyidimu yawu, akeliña, akakwasha nvwali. Bayi nena wela kufumisha mavumu. Kulonda ananyana nayinki Nzambi, anamwinki kudi Nzambi. Konde kali hanzi, atoka, hadi nvwali yawu, akakwasha nvwali. Akadisha nvwali. Ilaña wena nakuyifumishamu, nakuyinata hu cha mukunkula, hikuwaha wanyi. E mwani. Kwiji, enu munashakami yaka yivulu hanu hamaseki, Nzambi nayinki wumi, wunashinakaji dehi, wunakwendela hamukombu, wunakwenda kwenda kweka kudikoka, ndi mwani? Eña. Tukukañesha ñahi mavumu? Injilanyi mutunateli kukañesha mavumu muchituñilu chetu, na wansanda, ni akulumpi? Neyi wamona washimana kwami nindi, itukutwesha itudi ñana mudi Yesu ñana. Nikwiteja mwanami nami yakadifumishi ivumu. Hinukutwesha wanyi. Hinukutwesha wanyi. Itoñojoka yena amwenindi woni ndi difumishi ivumu. Ilaña ami nukutweshi kumwila nami yakafumishi mwana imu ivumu kulonda ushali hanu hakayi. Hamu ni yena nukufwa, kukwiluka pinga. E mwani. E mwani. Dichi etu ansanda mukutukwasha ñahi, tunatweshi ñahi kukañesha mavumu? Muloña netu kukala kudi kwimita. Tukukañesha ñahi kwimita? Chumanyi twatela kwila etu? Nena dihemba yomwenindi hohu kudihemba, amwenindi. Nindi amukwamiji jakudila ñana, jakudila ñana pina, natweshi kudihemba, na yomwenindi neyi wena kumuhemba, neyi kumona mwana wena kushika wachiwa. Ndi mwani. Kwiji, ivumu dafumaña kudi? Kudi muntu, kudi Nzambi. Kudi muntu dinamwinkili ivumu. Kulonda asemona mwana, mukwawu mwana. E mwani, kwesekeja na nshimbi ya Nzambi, antu atela kusema nyana mu wuluwi indi hanji ya wuluwi? Kudisumbula tahindi henohu kanda adisumbuli? Kanda, anadisumbuli. Antu anadisumbuli atela kusema nyana. Dichi awa anakusema nyana mu wujila, kwesekeja na mukanda wa Nzambi chaloña ne? Wapi chaloña. Mama, hoshenu nsañu yetu. Tukukañesha ñahi mavumu mukushakama kwetu kunu ku Chitokoloki? Mukushakama kwetu mwani kunu ku Chitokoloki, kukañesha mavumu chidi neyi anyana ana anakuleja, anakutiyilila. Nana ana atiya woma, akama woma Nzambi. Natweshi kudihemba yomweni nindi, hinatweshi kwila jawujila ñana wanyi, natela kutala mwaya mazu a Nzambi. Nilami nshimbi ja Nzambi. Owu nikaweni iyala, dihenohu dinamba kasumbukila mwaka nikasemi nyana. Nisakilili mwanenu anvwali hampinji yenu yimunanyinki kulonda natweshi kudiwula nenu. Kudenu akakutiyilila, akwetu anyanya, ni akulumpi, enu ejima munaduwaniki dehi muyilwilu yenu yakufumisha mavumu. Ilukenu nenu, kuzuwa kwa Nzambi kudi hadenu, ilaña Nzambi wasweja kuyikeña, watemesheli Mwanindi Yesu Kristu, wenjili hanu hamaseki nakufwila hanshidi jenu, amujikili mwijamu, wasañukili mukufwa. Neyi mukubaluka munyichima yenu nakumona kutama kwanshidi, yena natweshi kuyanakena nshidi jenu hakumukuhwelela hohu yena, nanochu neli wafwili hakulusu kukuula nshidi jenu. Nawa wapwekesheli mashi indi hakulusu, kwikala chikumba chakutukuula nachu kunshidi jetu. Muntu wejima wakumukuhwelela Mwanta Yesu, hela najahi dehi muntu mwivumu, Mwanta Yesu wudi nañovu niluwi lwakumutambula kulonda atweshi kumwanakena nshidi jindi. Neyi yena wukutusambila kudimona kuluwa kwindi, nakumona nindi himukwanshidi, nkumininaku kubaluka mumuchima windi, nakukuhwelela Mwanta Yesu. Luwi lwa Nzambi lweneni ludi hatooka, ludi lwakufwila kwamwina ejima, akwakujahana ejima. Pawulu wadiña himbanji, ni Mosi wadiña himbanji, ilaña luwi lwa Nzambi lwayiweneni. Hakumona kuluwa kwawu, Nzambi wayanakeneni nshidi jawu. Dichi neyi mukwetu, hela wachila dehi, wunatweshi kwinza kudi Mwanta Yesu lelu, nakumukuhwelela neyi wafwili hakulusu kukuula nshidi jeyi, yena natweshi kukwanakena nshidi jeyi, hakakwanukila cheñi nyiloña yeyi yanshidiku. Muloña yena wudi nañovu yakukwamwina nshidi jeyi, wapwekesheli mashi indi asweja wuseya nankashi. Dichi neyi wukumukuhwelela Mwanta Yesu, eyi wunakoleki, eyi wunahandi, mukuhweleli Mwanta Yesu lelu. Ilaña neyi wukukana kumukuhwelela, iluka kuchumichi, kuzuwa kwaNzambi, kaluña, nijiya dakesi didi hadi eyi, hiwamba kadimona naNzambiku, nanochu chineli wunakani wamwinu windi wenzaña kudi antu, kuhitila mudi Mwanindi Mwanta wetu Yesu Kristu. Dichi toñojokaku, wukulekeladi kumukuhwelela Mwanta Yesu, henohu nshidi yeyi yinamwekani hatooka, yakujaha anyana, yawujila, yawuvumbi? Mukuhweleli Mwanta Yesu kulonda akwamwini lelu. Mwanta Yesu nindi, muntu wejima wukwinza kudi yena, hamba kamufuntishaku. Mukuhweleli Mwanta Yesu lelu kulonda akwamwini. Neyi wukwiteja nakanwa keyi neyi Yesu diyi Mwanta, nakukuhwelela mumuchima weyi neyi Nzambi wamusañwili mudi afu, eyi wukwamwinewa. Mazu awa adi mumukanda wa Roma chapter 10 na verse ya 9. Nzambi akukiswili, eyi mukwetu wanampinji yakuntiyilila wawawa.